Saltar i saltitar, an mirandés, tu bás daprender a cuntar. Un. Dous. Trés. Quatro. Cinco. Seis. Siete. Uito. Nuobe. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. I 20. Ui, ui, ui. Ui, ui, ui.